Hello guys, welcome back. Ketia bi wish nakora aro ketia bi enika situation to mohan happen kuribole mon nohoi. Hoile bi etu khan to accidentally happen kore. Etu jaga te ekta punji na ase. Etia WhatsApp te video beshi viral howa to apni khan jani na thakibo. Tangnyu village te ase. Ghor etia dikhi ase. Ghor ekta saman bi na chari kena ghor chuli bole shuru hoi kena to choita ghor to pura safa safi chuli jai kena to. Busi manu khan to apni khan bi jani ase, kheti ke jai, alag alag kam te jai na thake. Etu time howa para to joi bi rukhabo na pare, at the same time pata ghor howa para to hawa bi aina thaka para second te pura chuli jai kena ekdam dukh situation te pung dia. Aji apni khan opor te etu ground report pura dikhi kena apni khan ke dikhai dibo koina janai di ase. Etia family members khan, onyu khan mohan enia mate ama ke log pai na ase, aro tai la family members khan, etia baba khan to busy kam te, etia alag alag jaga para kam kuribole hoi jaise enika situation howa para. To ama ke moi olop hutibo, ghor khan kina start kurina chuli bole shuru hoise, aro kiman chuli jaise, aro eku saman bachi bole parise nai aji accident hote. Amukala ghor to ekta bi eku saman chara nai, etu sob chuli jaise, aro moi bi kheti jaise, kheti jai na ahise, ahi na saise, eku bi ghor te eku bi na chari na enika pa para moi bi bishi dukh para. Moi khan la ghor bi nohoi. Moi khan la ghor para choita ghor sob enika chuli na pa para ekdam mon dukh para, enika moi khan na thaki ase. Acha, etu apni khan la family members khan to kiman thaka la asile? Moi khan la family member to bacha khan to charjun ase, maiki ekta aro mota tinta. Aro etu buri ekta ase. Aro moi laga mota aro mota laga bhai, moi khan enika ase. Acha, aro documents khan? Documents sob jaise? Sob jaise, etu khan ekta bi chara nai, documents khan. Yes guys, etia bacha khan bi dikhabo pari ase, ekdam mon dukh situation, ghor te, khora time te ghor napa para to bacha khan time te ki thake situation face kuri ase, sabi ekdam emotional te, aro yate grandma bi dikhibo pari ase, family khan bi pura nai, baba khan to dusra kam te etia olai jai ase. Moi etu video kile start kuri ase koile, humanity ground te apni khan bhabna kuribo pari ase koile, nichu karne bhabna kuri saise koile, etu to ekdam sobse dukh kotha to etu ase. Etu karne apni khan ke etu video ekta hi nohoi kena pura ghor laga to one after another kiman ghor chuli jaise, kiman ghor biya kurise, etu pura dikhai dibo. Apni khan bi bhabna kuri kena manu ke morom ekta bhabna kuribo parise koile, moi la family members khan, please para etu video viral kuri dibi, share kuri dibi, aro description te moi account number ekta dibo, takhan choi jun laga mane milai kena ekjun manu la account number di dibo, tate apni khan para kiman pari ase, 1 toka, 2 toka para donate kurise koile, at least takhan aram jaga stepping ekta te pongjai dibole to eki logote try kuribo to koina, moi la viewers khan te etu janai di ase. Etu ghor ekta ase, next ghor te etia moikhan move kuri jabo, aro another family members khan logote log, etia moikhan another ghor te move kuri jai ase. Ghor laga etu bona jaga tu olop similar dikhile apni khan confuse bi hobo pare, etu karne etu short clip tu apni khan ke sign of transparency na, etu karne dikhai di ase. Etu bi eninka he pura sapha saphi, pura chuli jai na ase. Etia bi choi khotom nohoi kena, etia baba khan, dada khan yate eninka chuli ase, ghor para pungji kena tu choi mitai ase. Si etu documents khan, kitab khan, saman khan toh pura yate chuli jai na ase. Yate etia bi choi yate moikhan dikhibo pari ase. Si saman bacha toh ekta piece bi moikhan yate dikhibo para nai de, moikhan dikhibo pari ase. Si etu loha khan, etu saman khan loha khan ase. Loha khan tak bi eman chuli ase. Dusra saman toh ghas laga documents nisna, etu kitab khan si pura chuli jai ase. Tikpu khan pura chuli jai ase. Etia takhan la family members khan logote olop kotha kura la time lobo. Si guys, plate khan tak bi etia, cup aro plate khan tak bi pura chuli jai ase de. Eku saman bachibo para nai family members khan karne. Apni khan la morom moikhan la opor te giribo koina moikhan hope kuri ase. Etia family members khan logote kun kun ase, takhan yate thakise koile moikhan log pai na olop kotha kuribo. Eku bi takhan bachabole parise na, etu kotha olop kobo. Bacha khan ase yate laga. Si takhan la nichu nichu la saman khan, etia toh bacha khan toh doll khan bi thake, takhan la saman items khan alag alag arrange kuri na ki ki rakhi nohoi, etu bisari bole shuru hoi ase. So morom, ekdam morom jaga te pongji na ase de guys. Apni khan bi mon te enika lagi na thakibo koina hope kuri ase. To see, these are the documents, yeah. Etia eku lobole nai de, yate documents khan eku lobole nai, certificate khan pura jai ase. Etia concerned authorities khan, official khan, higher authority khan sai thakise koile, etu khan la six family members, apni khan Tangnyu village la ase, etu fire victim khan ase koile confuse nokuri dibi, takhan la documents karne pura etu choi chuli kena toh pura chuli jaise de. To takhan aha time ke toh etu ki karne na confuse nohobi, takhan toh ghor pura chuli jai na documents khan bi pura harise, to bacha khan la documents bi notun hi banabo lagibo. To apni khan osor te educational institution te hobi, alag alag RC khan hobi, moikhan laga documents DC office te ki ki lagi ase, sir khan DC office pra sai thakise koile apni khan bi koi di ase. Tangnyu village laga khan fire victim ase koile, please pra tahan te positive line te bhabna kurina madad kuri dibo karne etu bi request kuri ase. Aro etia ghor te jai jai ase, si ghor chuli jai kena ghor osor te thaka la gahori khan bi pura yate chuli jai kena ase, apni khan ke dikhabo pari ase. Etia tai la family members khan logote olop kotha kuribo, kinika saman chuli jaise, kina hoise, etu olop kobole time dibo. Dhan kiman ase yate chuli ja toh, busti ke toh etu khan ke main karne moikhan rakhi thake, etia rakhi kena bosta khan te bandi na rakhibo, pung koi kena dhan jama kura jaga thake, so etu toh khabole bi piece ekta bi nathaki kena etia toh pura chuli ja bi apni khan ke add up kuri di ase. Mon je kan che ni men da ko mai. Mon to kan lam che phun ha ta u. Na mi uniform. E phe me pun lai pai pe nu ko wang yu. Won mi tung lam. Ching yu laksa. Lai ko ke hele tai mi. Saran de ke sele tai mi. Property pura shunu e. Asa na om lai nga guzai shun ngan. Na am ngai na uniform, ngai na blai de chong uniform ni tho chunda. Yeah. So morom. So guys, apni khan te moi etu add up kuri di. Etu tu school ja khan laga ase. So tahan la kitab khan la documents tak bi pura chuli jaise, kha lua pura chuli jaise. Saman ghor te kiman ase etu pura tu na chari kena ena chuli jaise. Oh, gala tahan la mon tu add up kuri di ase ami khan ke. Etia another ghor te moikhan move kuri. Thunga wala moikhan dikhibo pari ase aro niche te moikhan etu bi duita ghor ase yate bi na. So etu chula jaga te moikhan etia move kuribo. Family members khan logote olop log kuribo. Tau khan iron khan tak bi mea enika hi pura mihin kuri jai ase, etu tu pura fire para ase de koina ami khan opor te janai di ase. Etia bi jui tu mitabole para nai, etia bi pura hara nai, ghas te thaka khan la thunga khan moikhan saba sabi dikhibo pari ase. Yate uncle dada khan para etia mitabole shuru kuri ase, koi kena madad kuribole shuru kuri ase. Etu khan opor te bi moi salute dia etu bi janai di ase. Manu bishi jama kuri ase, etu another ghor ase, yate para jaise koile aru duita pabole ase. Ta tu mot kat ni haza tatai jai jama ani shun boma. Ekta bi bacha nai. Ekta bi bacha nai. Pa etu bhai bhoni khan la kiman asile bacha khan? Bacha khan toh chukra ekjon. Ha, ha, ha. Chukri duijon ase. Acha, yate etu chutu wala ase? Hoi, chutu wala etu ase. Tai la documents khan, eku, tai la uniform khan eku bachi ase na? Uniform tak toh bacha bi nai. Ekta bi bacha nai na? Hoi, ekta bi bacha nai. Etu documents toh loi loise. Tai para loi kena polaise. Toh saman khan toh eku lua nai. Kha lua bi eku lobo para nai. Kha lua lua bi eku lua nai. Yeah. Gahori tak na. Gahori bi chulise? Hoi, gahori bi chulise. I so emotional. Tahan la kotha huna hisab te toh, like, etu bhoni toh at least tai la document ekta etu loi kena toh jui ola time te tai polabo pari ase. Dikchi khan ki ki saman toh pura ena chuli jai na, ghor la post khan toh ena ase. Ya niche ghor te jai ase, fourth wala ghor ase etu, victim khan la, fire victim la family. Etia bi etu sabi, thora la toh gorom pa toh rukha nai, ya khan laga ase, madad karne pongja la ase koina etu bi janai di ase. Ya tahan la family members khan thakise koile, tahan logote short interaction thaki na ami khan opor te pongjai dibo. Pura dhan toh etia bitor para loi kena dikchi para etia olabole kiba kuri ase. Si, etia bi pura thunga thunga dhan toh yate baji ase. Etu toh khabole bi napabo etu. Kile koile pura chuli jai na ase, khabole bi chance nahobo. Hoile bi upai nathaka para tahan bi at least kiba ekta toh olabo paribo nai family karne koina tahan try kuri ase. Moikhan etu toh ekdam special dishes karne bikwa koina moikhan etu traditional dishes karne rakha toh jama kurina rakhe sal sal, etu bi pura chuli jaise. Si, etia bi jui khotom hwa nai, moi ke bi gorom lagi ase. Si, youth mission la ghor ekta ase koi ase, etu morung laga na. So youth khan laga kiman file ase, documents ase, tahan la properties khan kiman ase, apni khan bi jani ase. Mission ghor te moikhan cup pra shuru hoi kena file tak etu rakhe, poisa khan sob yate eneka rakhi thake. Etu khan tak bi sob yate main hoi na jui ke etu dust karne, ash karne hoi jaise de koina mon dukh la kotha janai di ase. Yes guys, etia another ghor te moikhan jai ase. Etu fifth wala ase. Ghor ekta duita chula la kotha nohoi. Hoile bi pasta choita ghor pura ek bar te osor te bosi ke toh osor osor te banai na thake, aro bishi bhag toh bosi ke toh enekai pata ghor pra banai na thaka pra toh ek bar te hi hawa bi ahi na thakise, etu karne toh pura ena chuli jaise de koina ami khan opor te etu koi di ase. Family members khan, moikhan sob pongja nisina ase, etia pani pra mitabole try kuri ase, etu khan choi aro na olabole. Kochu khan toh moikhan enika jama kurina rakhe, sabji karne sal sal khabo, next year tak khabo laga kochu khan ena rakhe. Dhan khan agete dikhai dise, sob saman toh enika store kurina moikhan rakhi thake. Etu khan sob toh ashes karne hoise, kile choi pra pura chuli jai ase na. So etu moikhan toh sinyek ena bi mati. Khawam ko me pung manu. Sini phaina no me sto man. Sto a chaku asto kakhun asto achim ba chaku tatai ibam chaku asto shunda. Ya ata koi atalam ko takame asang pala. Bana bon chungun ya. Public mule bong ya. Koi kala pala kam shunmi. Yang thon ni thau koi kam ma public bu ai bu ya bu shi na me. Ibu koi wak shang mi. Wak shang mi mun. Ya ya shunmi. Ya koi pala la la kam la kam ta la tham koi. Shi ma chu le mun thang mi ya tai de. La hai la halanga ati shat shi ko ba hap ka mi pala hap hap ko chu ngai la ka shang. Tai yu na bom to kome sin ya polo ko la lai choka si. Ata tema bom class nat man nau mi ayo man nau mi anya man nau mi nam kim dai. Dai mi ya me ya. Ata ko ta lai jai phola palangai ya na mo tha thang. Ko ya ko ya yan ma hang tai pe chi mai na takai. Yo mi mi ma cham ha la nam le lang ye dong ko la hai lai. Mong chala chala thang ngai. Chia ngai ama ji pa si la ko ya mong chala chala thang la ta ta ngoi mong no rak ni ma mai. Ko ya mong cha cha thang ngai. Mo ni kan sa. Ye ma to ko men clock ma mi tha ta ko ya. Ko ya le ma u la ko ya pong la la tai ngai. Ko ya tai mi hal man tai. Ko ya ko ya yi ngu la nga pa ngai. So guys, apni khan ke moi etu olop translate kuri dibo. Pura one after another na koile bi short pai na koi di ase. Baba para koi ase ki public manu ase, mane poisa kiman dangor thakibo paribo. Hoile bi takhan para para tak jama kurina, kam karne jama kura 50,000 plus poisa thakise. Etu box te thaka para pura chuli jaise. Nutun bonduk kini na rakha tu bhal para bi use kura nai. Hoile bi moikhan bonduk tu bishi matter kore. Niju niju ghor te rakhe. Etu bi chuli jaise. Aru ama dajin bi koi ase. Documents khan paja khan tu alag alag jaga te puri kena enia buhi ase. Hoile bi documents khan bi ekta bi nachari kena aru kha lua khan sob chuli jai kena aji rati tu yate khomabo naparu niki enia bhabna kura te tu ekdam emotional aru mon dukh major te sobse dangor mon dukh tu aji happen kurise de koa laga takhan la message apni khan opor te aru pray te madad kuri dibo karne request kura bi add up kuri di ase. Fire safe kuribo karne tu bhat na pongjibo karne pura etu ghor khan bi pura mihin kuri dina ase, kati kena phelai di ase, kile koile choi tate na ahibo karne. Etia saman khan moikhan yate dikhibo pari ase, pola poli kurina phila phili kura time te saman toh takhan bi bachai dia. Chula saman tak takhan la saman bi pura hari jai na bhangi jai kena enia kuri dise de koa laga. Etu number 6 wala ghor apni khan opor te etu add up kuri di ase. So guys, apni khan ke ending clip etu dikhai di ase and we can see the money out here. Poisa olop thaka la poisa khan side side te rakhi na thaka pura chuli jai na etia toh use kuri na thaka laga etu poisa chuli jabi apni khan opor te eye witness karne janai di ase. Agete baba logot kotha kora nisna poisa 50,000 plus tai hath te thaka toh like auleng te gauri pale thaki na rakha etu kati na bika la poisa. Kam te chulabole thaka tu hawa te jai jaise, ena choi te jai jaise koa la, eta kuri di ase. Anyway, etia moikhan logot te intellectual khan ase, moikhan la student VP, tai la views olop share kuri dibole time dibo moi. Etia viewers khan, moikhan ke beshi manu para sai ase. Etu khan ke ki apni kotha koi dibole mon ase? Acha, moi ete ekta kotha kobo mon ase. Firstly, moi Mister Dinglam ke bishi khushi pai ase. Kile koile eman dur para ete ghor chuli na dikha para ete ahi kena ground report lua karne bishi khushi paise. Aru etu bishi ke Mister Dinglam la YouTube channel laga family members khan, aro tai laga family members khan para bi aro dusra manu khan ke etu tu video tu viral kuribi, ami khan kiman dukh ase etu tu tai para ground report tu dikhai di ase. Ami khan sob jano la tu, etia nichor la ghor hoile tu kiman dukh hoi thaka, etia ghor chuli na thaka tu bishi dukh ase. Aji rati bi tahan khumole jaga nai, aro bhat khawole jaga bi nai. Etu howa para ami khan well wishers khan ke kobole mon cha tu, ami khan, apni khan parise koile tu, 1 toka, 2 toka hoile bi madad kuri dibi, apni khan laga 1 toka, 2 toka hoile bi ami khan ke tu, etia fire victims khan ke tu bishi kam olabo koina apni khan ke janai di ase. Thank you so much. Fire victim khan logot te vlog bana tu yate khatam kuri di ase. Moi kotha ekta add up kuri dibole mon ase. Moikhan like missionary kam kura koa tu dukh jaga te pongja de koa ase. Eneka situation te madad kura tu etu dangor blessing ekta, aru etu bi missionary la kam ekta ase bhabna kuri kena moi bi etu spot te pongjibole parise. Dusra line te eku madad kuri na pare, hoile bi as a media person yate direct polai kena aji pongjibole parise. Viewers khan bi yate ahi kena ekta ghor chula la nohoi kena six ghor pura yate ash karne hoi jai ase. Etia family khan alag alag bacha khan dikha time te, ama khan dikha time bishi emotional lagise ki nichu nichu la saman chutu bacha khan bisari kena, doll bisari kena, noile moi laga kitab to koi, moi laga etu kiba gari to koi koina etu bisari kena etu ghor chola laga takhan la ghor etu jaga te eneka mati khundi kena tahan bisara time te moi bishi emotional lagise de. Nichu karne bhabna kuri thakise koile apni khan la madad bishi lagi ase etu jaga te. Please pra apni khan parise koile madad kuri dibi, donate kuri dibi. Directly koi ase donate kuri karne charity mangi ase moikhan. Moi description te account number ekta di ase aro contact number di ase, etu GPay laga hobo. Account number apni khan account te direct pothabo pare. Apni khan kiman pare 1 toka pra shuru hoi kena apni khan donate kuri dibi, tahan ke at least moikhan mili kena chutu madad ekta hoile bi tahan la iman dukh la to olop to halka kuri dibo to koina moi la side pra bi ekdam humble request kura janai di ase. Etia etu to force laga kotha nohoi, apni ki parise enia madad kuribo. Kunuba video share kurina madad kuribo paribo, kunuba family victim khan bishi mon dukh te thakibo, nichu karne bhabna kuri saile enia mon dukh ase. Apni khan di hoile bi, moi ke hoile bi enia hobole thaka. Tahan la family members karne pray kurina madad kuribo. Aru poisa dorkar pra yate pongji na kam te madad kuribo manu khan bi enia madad kuri dibi de koina moi la side pra bi apni khan te tat manga etu janai di ase. May God bless you all.